اساں کی کوئی راستہ نہیں لبھا ہے جس راستے سو اساں اپر جائیں ٹینکی نے۔ اے پیپ اک نظر آیا۔ اساں اس نے اپر ہن ٹرنے آں تے جلنے آں ٹینکی نے اپر۔ کول کال تے پہنچی آئے آں۔ اوئے، آواز آئی رہی آ؟ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ پھر حاضر ہاں جی کنے نئی ویڈیو گھن۔ تے اس ویلے میں آئی چکے ہاں جی باہر، جسے باہر اچھو تے سمجھی کنو اے ولاگ ہو جانا شروع۔ تے اس ویلے دیہاڑی نے 3، تساں سائے سو اندازہ کری سکنے ہو۔ جیڑا ماڑا سایہ ہے نا جی، او اس ویلے پیراں وچ ہے۔ ظاہر ہے سورج جیڑا ہے نا جی، او اس ویلے سرے نے اپر ہے۔ اے دا سیاکھ روڈ ہے۔ سیاکھ روڈ وی اج لگی پئی وی، تے اگے اساں جے جانے ہونے ساں، او اس سائیڈ جانے ساں۔ اج اساں جائی رہے ہیں جی اس سائیڈ، کیونکہ اگے اساں جے جانے ہونے ساں نا جی، او سجے ہتھے جانے ہونے ساں۔ تے اج اساں جائی رہے ہیں کھبے ہتھے۔ تساں پتہ ہی ہے کہ سجا ہتھ جیڑا ہونا نا، او بھارا ہونا۔ تے اساں اج آخیا کیاں نا کھبے ہتھے بھی اج جلاں تے او لیول کرایا۔ باقی اساں تکنے سویا ساڑے پاپا ہوری پہنچی آئے۔ اج اساں کی کھڑسن اپنے ہنڈے پر، پتہ نہیں کیڑی سائیڈ کھڑنا ہے۔ ذرا میں کھبے ہتھے نی بائی وی آ، تے کھبے ہتھے کیڑا علاقہ لگنا؟ کھبے ہتھے اے سملوٹھا لگنا، ماڑے کھبے ہتھے۔ ساڑے کھبے ہتھے نہیں۔ ادھر، ادھر، سامنے۔ منہ نشے دی سیاکھ لگنا۔ سیاکھ لگنا۔ ہاں۔ تے سیاکھ جلسو اج؟ سیاکھ۔ کیا دسو سیاکھ؟ سیاکھ آنے اج بہوں ورائٹیاں نے۔ سو نے گماں سیاکھ لگنا، تساں کیاں نہیں ویڈیو بنائی ہے؟ پہلی دفعہ جلے ہیں۔ آنے، گھرے نا پیر ہمیشہ ہولا ہونا۔ ہولا ہونا۔ جی۔ اج اساں بھارا کرنا ہے۔ اج بھارا کرنا۔ اساں نال رہی دا کرنا ہے۔ ٹھیک ہے۔ کلیاں نہیں کرنا۔ سفر سارا سیاکھ نی جانب جاری ہے جی، 4 کلومیٹر چاہیے اساں ہور فاصلہ طے کرنے واسطے۔ پھر اساں سیاکھ کو اساں یہ نظر جیڑا آئی رہا ہے۔ لسا بازار، ماشاءاللہ، اے وی ہن دیہاڑا دیہاڑا ترقی کرنا پیا جی۔ ہن لسے بازارے سوں نکلی تے اس ویلے پہنچی آئے ہیں جی پوٹھا، اور پوٹھا اساں جس جا آئے ہیں، اگر تساں اتھا کھڑے ہو اور تساں اگر تکو ہے بیک سائیڈ تے تساں کی اس جگہوں منگلا ڈیم نا پورا ویو نظر اچھنا۔ تے منگلا ڈیم وچ کنکاں شنکاں رڑیاں ہوسن، کنکاں شنکاں تے کٹائی ہوئی گیا۔ او بیک سائیڈ پر تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے، مشین لگی ہوئی ہے، اے کنک شنک کسے نی گئی تے آئی ہے۔ اتھا اکثر لوک اچھنے جی شام نے ٹیم پر منگلا ڈیم نا جا ویو ہے نا، او چیک کرنے۔ بیک سائیڈ پر تساں کی نظر آئی رہے سن، دو بندے اتھا بیٹھے ہوئے سیٹاں پر، ادھر تساں ادھر پھرو ہے، تے ادھر تساں کی او بندے نظر اچھنے ہوسن، اتھا بھی بیٹھے ہوئے۔ ظاہر اتھا سیٹاں شیٹاں لگیاں سن، سیٹاں تے اکھڑی گئیاں ہیاں۔ اتھا اک سیٹ لگی سی، اک سیٹ اتھا لگی سی یار، او اکھڑی گیا۔ تے باقی بیک سائیڈ ادھر کہ تساں چیک کرو ہے۔ تساں کی دورا دورا تک نظر اچھنے ہوسن لوک کنکاں شنکاں گئی رہے۔ اے سارا جو علاقہ ہے نا جی، اے منگلا ڈیم ہے۔ اے منگلا ڈیم نا پانی وی جیڑا ہے نا، اس ویلے بڑا تیزی نال اپر آئی رہیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ راشد، راشد۔ جی۔ یار، سب ٹھیک ہے؟ بڈھے ہوئی گئے نے یار۔ کدھر گئے سو؟ پیشی نی نماز پڑھی تے ہور۔ اچھا، کہڑی جگہ گئے سو نماز پڑھنے سر؟ مسجد دی۔ کہڑے محلے؟ ایندا اپنے۔ تساں کتھا رہنے ہو؟ میں اتھے۔ اچھا، ویسے پھرنے سر نکلے ہو باہر؟ ہاں۔ سیر و تفریح۔ سیر و تفریح۔ روز نکلنے یا اج؟ روز اچھنے اساں۔ اس جگہ پر؟ اوتھا بہنے۔ اچھا، اتھا ہن بہسو ہے۔ بہنے جگہ آیا؟ ہاں۔ کون، کچھ پتہ سیٹاں صحیح بھجیاں ہوئیاں لگنیاں نا، اس وجہ سے۔ او سنگل سے اگا او، او تکیا نہ کرتا۔ ہاں، او اگا سرے پر نہ صحیح نظر اچھنی جی، بہنے جگہ۔ تے اساں تکو ہور عوام وی اتھا آئی ہے۔ گھومنے پھرنے سے، ویو چیک کرنے سے۔ اے عوام جیڑی لگنی نا، بڑے دورا نی لگنی، کوئی قریب نہیں لگنی، کوئی امریکہ سو آئے ہوسن یا انگلینڈ سو آئے ہوسن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ جناب، کیا حال ہے؟ جی الحمدللہ۔ کیا نام ہے؟ مدثر۔ تساں نا پاپا؟ ماڑا نام عمران ہے جی۔ کیا جا سو آئے ہو؟ میں جرائی تو آیا۔ جرائی سو، تساں؟ میں بٹلی۔ بٹلی سو آئے، کدھر آئے سو؟ اے ویسے ویو شیو تکنے واسطے آئے ہیں۔ ویو؟ ڈیم نا۔ ڈیم نا، ڈیم اس ویلے چڑھی رہیا، ویو ہن تھوڑا بنی رہیا ہے۔ انشاءاللہ۔ روز اچھنے ہو یا کدرے کدرے اچھنے ہو؟ عیدی آلے دہاڑے؟ کدرے کدرے چکر لگنا ویسے، اگے اگلے دن روز ہی چکر لگسی۔ اس نی وجہ خاص؟ بس ٹائم پاس ہو جانا۔ فری ہوئے ہو یا؟ خوشی محسوس ہونی۔ خوشی محسوس ہونی؟ خوشی محسوس ہونی۔ کوئی سپیشل بندہ تو نہیں آئی رہیا؟ نہیں، نہیں، سپیشل نہیں، پو بھرنے آلے جنے آئی رہے۔ اچھا، پو بھرنے آلے آئی رہے۔ ہاں۔ میکی لگنا پو آلے بندے نے جہڑے لبھسن اس ایریا چ لبھسن کیونکہ علاقہ جہڑا ہے نا او کھلا ہے۔ کھلا ہے، یہ ہے۔ تو باقی سونے نا دند بھی بڑا لوایا ہے۔ سپیشل سامنے لوائے تھے، آئے ہوئے تھے یا؟ نہ، نہ، یہ ویسے ہی لگایا ہوا ہے، زیادہ خراب سی اس نے کروایا۔ اچھا، خراب سی تو اس نی وجہ سے پیا یار۔ اگے کوئی پروگرام ہے سیاکھ آلی سائیڈ؟ انشاءاللہ جاساں، چکر لاساں۔ اچھا، جاسو چاہ یا؟ چاہ پیساں ہوٹل ہے، اتنے کروا دیں۔ سیاکھ نی کوئی مشہور جگہ، کوئی چیز؟ دربار ہی ہے۔ کیہڑی؟ اجے تو اس میں۔ عرس آلی دربار۔ اس توں علاوہ کون؟ اس توں علاوہ اور بندے ہی ہیں، باقی کوئی آخنے اتھے کوئی ویو پوائنٹ ہے، اتھے اساں جاواں پورے علاقے نا ویو دیکھی سکنے آں؟ نہیں پتا۔ نہیں پتا؟ سیاکھ کیہڑی جگہ بنیا اے؟ سیاکھ اوپر لگے جو۔ اے بٹھارا آلی روڈا پر۔ بٹھارا آلی روڈا پر نیچے بھی ہے۔ جلال آباد۔ اساں ہن جاساں پتہ لگسی ہے۔ اساں بھی پہلی باری جلے آں۔ پوٹھے سوں نکلی تے اگے آئے آں ایک بازار ہے، ہن بازار پتہ نہیں کیہڑا اے۔ اے پاپا بھی اساں کی دسنا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر سر۔ کیا نام ہے تساں نا؟ جی ماڑا نام زارون ہے جناب۔ تے کیہڑی جگہ نے ہو؟ اتھے مقامی سیاکھ نے۔ اساں سیاکھ بازار اس ویلے کھلتے ہیں۔ جی، تساں اس ویلے جناب سیاکھ مین بازار وچ کھلتے ہو۔ میں آخنے سا کوئی ڈیم نے کنارے بازار ہے، تو میں سمجھا سا کوئی بڑا بہت دور ہے۔ نہیں سر، بس ایہہ بازار شروع ہوئی گیا، تساں پچھے چار پنج دکاناں تے اگے چار پنج دکاناں، ایہہ اگے کریانے نیاں دو ترے دکاناں ن ہور۔ کتنیاں دکاناں اس بازارے وچ؟ بازارے وچ تقریباً 10، 11 ہی دکاناں ہوسن، بس اگے بازار ختم ہوئی جانا۔ کوئی اتنا بڑا بازار نہیں ہے۔ اچھا، چھوٹا جیہا بازار ہے۔ چھوٹا جیہا بازار ہے۔ اساں بڑا ناں بجھدا ہے سا۔ اچھا، اچھا، نہیں، اتنا بڑا بازار نہیں ہے سر۔ کس وجہ سے مشہور ہے سیاکھ علاقہ؟ علاقہ بس ایک تے خوبصورت بھی ہے جی ساڑا، لوگ بھی بڑے اچھے۔ تے باقی تساں انشاءاللہ وزٹ کرسو، تساں کی جہڑا ہے نا، مزید تساں کی خوبصورت لگسی علاقہ انشاءاللہ۔ باقی لوگ شوگ بھی کافی جہڑے نا ادھر خلوصاً مطلب اچھے۔ اچھے لوگ ن۔ تے اتھے نی کوئی مشہور چیز؟ مشہور چیز اتھے نہیں سر جی، بس ایک گراؤنڈ ہے، کرکٹ نا پلے گراؤنڈ ہے۔ گراؤنڈ ہے۔ اس توں بعد جناب ڈیم نا نظارہ بھی ہے ادھر، او بھی تساں وزٹ کرو۔ اتھوں تساں کی او بھی نظر ایسی جناب ڈیم۔ ایہہ جو علاقہ ہے نا، منگلا ڈیم نے بالکل کنارے پر واقع ہے۔ بالکل اتھے کنارے۔ ساریاں سہولتاں موجود ہیں، جیہڑی چیز لوڑ ہے لبھی جانی ہے؟ جی، جی، لبھی جانی، ساریاں سہولتاں موجود ن۔ کیہ چیز نہیں لبھنی؟ کوئی ایسی خاص چیز نہیں ہے جیہڑی اتھوں نہ لبھے جناب، تقریباً ساریاں چیزاں لبھی جانیاں، جیہڑی تساں ضرورت مطابق چیزاں ن، تقریباً ساریاں لبھی جانیاں۔ باقی ایداں تساں تکی سکنے جی، ایہہ بھاپے ہوراں نی دکان ہے۔ اگے بھی ہے ماڑی۔ اگے بھی انہاں نیاں دکاناں آئیاں، اپر تساں کی نظر اچھنی ہوسی اے کوٹھی، اور کوٹھی نے نیچا تساں کی بازار بھی نظر آئی ہوسی، تے باقی اے بوسٹر ہے۔ تے اے تساں تکو، ماشاءاللہ تساں کی نظر اچھنی ہوسی اے خوبصورت مسجد۔ ہن اساں دکان نے اندر آئی گئے جی، اساں تکو اس بوتل اتھا ای نظر آئی رہی ہے، تے پیاس لگی سی، تے اساں آکھیا نا کچھ پی جلیا۔ اے تساں کی نظر اچھنی ہوسی اے لیچی دی بوتل، تے انہاں کندا اے شیزان دا۔ او دا ہے پاپے ہوراں نی دکان۔ جیسا کہ انہاں بیا سی کہ ماڑی دکان ہی ہے۔ ہاں جی، تساں کیا پینے ہونے او؟ میں بگ ایپل۔ بگ ایپل۔ میں VIP بندہ، نواں بندہ۔ بگ ایپل، ہاں۔ بڑی بوتل پینے ہو؟ بڑی بوتل۔ نکی تو پینے؟ جوس پینا۔ اچھا، جوس پینا۔ او بوتل نا ناں ہے نا بگ ایپل، میں سمجھا او پی گیا سو۔ تے جوسا نا ناں نہیں اس کو نا؟ جوسا نا ناں کونی لکھیا، اپر فروٹو لکھیا، جوسا نا لکھیا۔ نلکی نہیں گھمائی، فروٹا لکھیا۔ نلکی نہیں گمنی ہے۔ باقی ہن بوتل شوتل پی کنے، تے بوتل پینے سوں بعد تساں پتہ ہے ذرا اساں کی لبسی اے انرجی۔ اندر انرجی ہوسی ہے، تے پھر تساں کی اساں سیاکھ بازار چیک کرائی سکنے آں نا۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بازار ہے۔ سیاکھ بازار، ایک سائیڈ بازار ہے، دوئی سائیڈ بازار کونی ہے۔ تے اے دکاناں ہی ہیں۔ تے اے تساں اگر چاہ شاہ پینی ہوئے، کہ روٹی شوٹی کھانی ہوئے، تساں اس ہوٹل وچ کھائی سکنے او۔ اے صحیح فارم نظر آئی رہی ہے۔ اے جیہڑی بلڈنگ بنتی نا، اے نویں بنتی ہے۔ تے اے تے ہن جانی ہے روڈ اپر۔ سکولے نا بورڈ لگا ہوا۔ اے گلی اپر جائی رہی، اساں اتھوں اپر چڑھساں اور تساں کی جلساں جی اپر ٹینکی پر۔ آخنے ٹینکی پر جاؤ نا، تساں اتھوں پورے علاقے نا ویو کری سکنے ہو۔ سیاکھ پورا تکی سکنے ہو، تے باقی ہن اپر جاساں، ظاہر ہے پھر اساں کی پتہ لگسی کہ اساں اس علاقے چ کہڑے کہڑے علاقے نا ویو کری سکنے آں۔ اے تساں تکو نکا وی آئی گیا، ابرو ہوئی تے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اے تساں تکو جی چھوہارے لگے ہوئے نے، انجیر لگے سن، انجیر، پھگواری لن۔ بھائی، اس طرح باہر نکلیا کرو، پتہ لگے تھوڑی۔ آخر کار اساں کی پتہ لگی گیا ٹینکی کتھا ہے۔ ٹینکی تے او پھلائیاں نے پچھے آ۔ تے اساں راستہ شاستہ پتہ کیتا۔ اس ویلے اساں چڑھی رہے آں پہاڑی نے اپر۔ اتھا اساں کی ایک چیز نظر آئی ہے۔ اے ہن چیز کیا ہے؟ بوتی می نظر آئی ہے، اپر لکھیا ہوا 101۔ اے دیکھو پاپا جہانگیر بھی کھلتا ہوا، اس نے گوڈیاں پانی مکیا ہونا، ختم ہویا۔ 101 بندہ اتھا اپر ہوئی گیا ٹینکی پر، اے لکھنے جانے۔ ہن اساں اتھا لکھساں 103، دو بندے اساں ہوئی گئے۔ 103 لکھنا؟ 103 لکھنا۔ کس طرح لکھسو؟ اے بٹے کیسے رکھے ہوئے نے؟ بٹے نے لکھے کرنا ہوئے۔ ویسی ایسی۔ ہاں۔ اساں ادھے اپر آئی گئے آں۔ ادھے نہ آئے۔ ویو بنتا یا کونی؟ سرے چ پا آیا تے جو ترے پاٹی گیا ہوا۔ نہ، اساں، میں تو پہنچی جاساں آپ ہی تو سنبھو ہے۔ ماڑی کول نہیں پہنچنا، میں مٹھا مٹھا ہے، سمجھ۔ اے گھیو کون کھائی جاؤ؟ مکھن کون کھائی جاؤ؟ گھیو کتھے کھانا گرمی چ؟ مکھن؟ ککھ نہیں کھادا۔ کچھ بھی نہیں کھادا۔ تے باقی تساں تکو جی ویو ماشاءاللہ اساں کی اتھوں نظر آئی رہیا، آہستہ آہستہ اساں اپر جائی رہے آں، ویو شیو بنی رہیا۔ تے باقی او اساں کی منگلا ڈیم نظر آئی رہیا، اسی منگلا ڈیم نے اندر اے تساں کی چیز نظر آئی رہی ہوسی، اے ہے مندر۔ مندر دا کیا ناں کولو؟ مسجد ٹھا دے، مندر ٹھا دے، جو کچھ ٹھہنا ای ٹھائی تے چڑھائی چڑھو تے میں لا۔ چڑھائی چڑھنے آں۔ اے ہن مالے بہی تے ایس نے، ریسٹ کری تے ایس نے۔ تے میں تے ایسے چڑھی رہیا اپر۔ اے سروٹاں نے بوٹے، اے بٹے۔ تے او پتہ نہیں بوٹے اس کی کیا آخنے ہونے۔ می یاد ہی کونی، اتھا سیاکھ اچھی نا بوٹیاں نے ناں ہی بھلی گئے کہ بوٹیاں نے ناں کیا۔ باقی اتھا بوٹے اساں کی جیہڑے نظر آئی رہے، او گرینڈیاں نے۔ تے باقی ہن اپر پہنچنے آں۔ تے ویو تساں تکی سکنے ہو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنی رہیا۔ باقی اساں توڑ پہنچساں نا، تے اس ویلے جا ویو بنسی نا، او تکنے والا بنسی۔ ٹرنے ٹرنے آخر کار ٹینکی نے کول پہنچی آئے آں جی۔ اے بیک سائیڈ تساں نظر اچھنی ہوسی اے ٹینکی، جس نے ماریاں اساں اتھا آئے آں سیاکھ، بازاروں پچھیا، پھر پتہ لگا ٹینکی کتھا ہے، پھر گلیاں بڑے آں، تے گلی نا کوئی رخ وی نہیں اساں کی پتہ لگا کہ گلی جاسی کدھر ہے۔ تے باقی تساں تکو سیاکھ آلیو ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو نے۔ اے سیاکھ تساں پورا تکی سکنے ہو، تے ادھر تساں بازار وی نظر آئی رہی ہوسی، او پار تساں گراؤنڈ وی نظر آئی رہی ہوسی، اس نے پچھے تساں منگلا ڈیم وی نظر آئی رہیا ہوسی۔ ٹینکی نے کول آئے آں تاں اساں کی اک چیز نظر آئی۔ اے اتھا کوئی سوراخ ہے، سوراخ نہیں، پیپ ہے۔ او اپر تساں کی نظر اچھنا ہوسی اے وال وی۔ اے پیپ بہت بڑا اتھا ایک رکھیا گیا۔ ظاہر اے علاقہ ہی اتنا بڑا ہے کہ علاقے جسا پانی دیساں جی، اس واسطے اساں کی پیپا نا جا سائز رکھنا پیا، او بڑا رکھنا پیا۔ بعد اے ہے کہ کٹنا پئی گیا، کیونکہ جگہ جیہڑی ہے سی نیچا او ڈھلوانی سی اے، ڈھلائی سی اے، تے اس وجہ سو اے پھر پیپ اس صورت چ جائی نہیں سکنا سی۔ باقی آخنے اتھا بولو تے تساں جیہڑیاں آوازاں نکلیاں نا، او 40 50 کٹھیاں نکلیاں۔ ہیلو، ہیلو، اوئے آواز آئی رہی آ؟ کتھا او؟ کیا کرنے او؟ اپنی؟ ہلا پھر بنائی جاؤ تے میں پہنچی آ رہے۔ تے اے تساں تکیا جی اتھا آواز جیہڑی بنی رہی نا، او چار پنج آوازاں کٹھیاں نکلیاں۔ صرف اساں اپنی لائی سی اے، تے باقی جیہڑی ساؤنڈ بنی رہی سی نا، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنی رہی سی۔ منہ میں اندر دینا نا، ماڑا منہ پھسی جائے۔ ذرا تساں پتہ ہے نا، سرا نا جا سائز ہے نا، او کافی بڑا ہے۔ اے دیکھو ٹینکی ہے، ہن اساں تکنے آں کہ کدروں اساں اپر جائی سکنے آں اس ٹینکی نے۔ ظاہر اے اس واسطے اساں کی کوئی اس نے نالوں سیڑھی شیڑھی لوڑنی پیسی، پھر ہی اساں اپر اس نے جائی سکنے آں۔ تے اک اتھا اساں سیڑھی نظر آئی ہے، سیڑھی جیہڑی اس نی ہے نا جی، او وی فکس لگی ہوئی نے۔ باقی او دندی ہے، او پاپا جہانگیر گیا، تے اساں وی اپر جلنے آں ٹینکی نے اپر، تے پھر تساں کی ویو چیک کرانے آں اس ٹینکی نے اپروں۔ پھر تکنے آں ماحول کیا بننا ہے علاقے نا۔ اساں کی کوئی راستہ نہیں لبھا ہے جس راستے سو اساں اپر جانا ٹینکی نے۔ اے پیپ اک نظر آیا، پیپا نے ذریعے ہی اساں اپر جانا پیسی ماڑے خیالے وچ۔ اساں اس نے اپر ہن ٹرنے آں تے جلنے آں ٹینکی نے اپر۔ کول کال تے پہنچی آئے آں۔ تے اے لو جی، ٹینکی نے اپر آئی گئے آں۔ آئے جیہڑے نا او اللہ اللہ کری تے ہی آئے آں، آسانی نال نہ آئے۔ اے تساں تکو جی ماشاءاللہ اساں ہن ٹینکی نے اپر آئی گئے آں۔ تے باقی اساں نی بیک سائیڈ تساں تکو اے، ماشاءاللہ تساں کی پورا سیاکھ نا علاقہ نظر آئی رہیا ہوسی۔ اے جا سارا ہے نا جی، اے سیاکھ نا علاقہ نے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو لگی رہیا۔ تے ادھر تساں اگر تکو اے، ادھر تساں کی اگے میرپور وی نظر ایسی، اسلام گڑھ وی نظر ایسی، ادھر تساں اگر تکو اے، تے تساں کی چکسواری وی نظر ایسی، ادھر تساں اگر تکو اے، تے تساں کی ڈڈیال وی نظر ایسی، کھیری وی نظر ایسی، اس تو بعد خادم آباد وی نظر ایسی، تے ادھر تساں اگر تکو اے، تے تساں کی نیو ٹاؤن سیاکھ وی نظر ایسی۔ اتھا اچھی نا تے پیسے پورے ہوئی گئے، جیہڑے اساں لائی تے آئے آں، پسینہ کڈی تے آئے آں۔ آئے اوکھے ہی آں، اگے تھوڑا ڈھلائی بڑی سی اے، پیدل سفر سی اے۔ اساں کافی ٹائم سوں ٹرے نا اساں، اے کہ اس ٹینکی نے ماریاں، اس ویو پوائنٹ نے ماریاں، اس نیچرل بیوٹی نے ماریاں، اساں کی ٹرنا پئی گیا، پسینہ کڈنا پئی گیا۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ اتھا ہن تھوڑا اساں پسینہ سکینا سکاساں، ریسٹ کرساں اور اے ویو تکساں۔ آخر کار اج نا وزٹ ہوئی گیا جی مکمل۔ او بیک سائیڈ تساں کی نظر اچھنا ہوسی اے پیپ، ایہی پیپ نے اپر جانے واسطے ٹینکی پر، تے بڑا اوکھا جیہا لتھا۔ جانیاں تے میں سوہا گیا ٹھیک ساں، اچھیاں تھوڑے لتاں شتاں کمیاں ہیاں۔ نیچا جیہڑا ہے سی جو کافی گہرائی سی اے۔ تے باقی تساں تکو اے علاقہ، اے ہن علاقہ تساں کی نظر اچھنا ہوسی اے، ماشاءاللہ بہت ہی صاف ستھرا اور خوبصورت۔ ہن ساڑا جا سفر ہے نا جی، او واپسی آلا ہے، نیچا شیچا اساں ڈھلی رہے آں۔ تے اج نی ویڈیو تساں کی لگی ہوسی اے جی بڑی سوہنی۔ تے اتھا اساں اے تکیا کہ سروٹ شروٹ جیہڑے ہے نا، او سڑے ہوئے، کسے اگ لائی سی اے کہ نویں مولن۔ تے اس کم چنگا کیتا سی، تساں تکی سکنے ہو، ہن نویں شویں مولی رہے۔ کیا خیال ہے، اج نی ویڈیو تساں کی لگی ہوسی اے بڑی سوہنی۔ تے کوشش کیتی ہے سوہنے سو سوہنے بنانے نی۔ ظاہر اے ایہی ٹینکی سی، اساں کی پورے علاقے نا جا ویو دینی سی، اساں کی ڈرون نی اتھا ضرورت ہی کونی پئی کہ ڈرون آناں تے ڈاراں تے تساں کی پورا علاقہ دساں۔ اساں اتھا کھلتیاں کھلائیاں پورے علاقے نا تساں کی ویو چیک کری گیا۔ تے باقی نال ہی تساں کننے آں اجازت، اس دعا نے، تساں نی خدمت اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کنی تے حاضر ہونے اساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔